Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau, nan sun ṭha cio hai maw? Tui cu Malaysia ih kan hruaitu pawl nan ruah thiam dingah malte ka run lo kawk ta ding. Thinna lo ten, thinheng lo ten ti. A ṭha a si pangah timi beiseinak ruahsannak ka nei ruangah a si. Tuah Malaysia ah fanger puai kan hmang ih, fanger puai kan hmanmi ah ziangtin kan hmang ti a si le duh um lo zetmi cu khawmnak thawn cawkkalh rero in hiti vekin fanger puai kan hmang hi, himi cu a fuh lo zet ding. Kan cin tam lo a ṭha, ziangahtile ramhla sak kan ti, ramhla ah music ciancian, rock music ti vek tla an run sak thlang. Cutikah Pathian kan biaknak kan caan a cem hrih lo. Love song hla sak ngah lo nan ti, ramhla sak ngah nan ti. Ziang si danglamnak um? Ramhla an sak ih music rock deuh an run sak tikah khawm le kan ṭheh hrih lo. Zuri pawl khuitawk hmun khalah siseh, puai hmun a si vekin zuri, zu kam nam lo, um lo timi hi a um ngaingai thei lo, a cang ngaingai thei lo. Zia khuitawk hmun khalah a siseh, puai hmun ahcun zuri timi hi um dan kel a si. Curuangah khawmnak le kan ṭheh fawn lo. Pathian biaknak caan sungah kan um lai. Asinain ramhla sak pawl music rock rock an run sak tikah zuri pawl zatkhung ah an kai ṭhul. Cun mipi hmai lamah khin, hmun lawngah khin an khir, an lam, an zuang. Hla an sak ṭheh veten ziang caan kan hmang, Pathian thu simnak kan hmang lala. Himi cu ngaingai tein ṭha tein nan ruat a si ahcun maw, fanger puai ni ah zohman Pathian thu ngai dingin an ra lo. Himi cu ṭha te ka sim sual lo ning tiah ka zum. Fanger puai ni khua ah Pathian thu ngai dingin zohman, rundamnak thu ra ngai dingin zohman an ra pok lo. Lai phun suah ni a si. Kan Chin kum thar kan ti ih, kan miphun suah ni te, kan hnam thuam te pholan ni a si. Cumi ah Pathian thu thawn cu ti kha ti, ti kherkher timi hi a ṭulnak um lo. A ṭulnak um lo ka ti zawn ah a ṭul lainak caan tla tampi um e. A tik le cu ih kan thlir thiam ding hi a ṭul tuk si. Zinglam thawk ihsin zanlam nai 1 hrawng tiang, khami caan sung hmuahhmuah cu Pathian kan biak caan, caan serh thianghlim ah nai 1 hrawng tiang maw caan kan lak ding a ngah tuk ko. Khami ah himi ṭheh le concert in a pehzom ding ti vek ding kan ti khalah mipi an zohman an tlung cuang lo ding. Concert timi hi mipi hiptu ziangvek hla an sak khalah siseh, mipi tiphurtu le music umnak hrimhrim ah mipi an ing hang ti um dah lo. Curuangah hi Malaysia ih fanger puai kan hman dante hi hmailam ahcun thleng deuh sila hi a ṭha ko lo ding maw tiah ka ruat. Kan piangthar awter tuk maw, ziang ha maw ka thei cuang lo. Ziangahtile US ih pastor a ṭuan pawl Malaysia in ra tlawng tikah ziang si an ra rel. Aya, hi tawkah Malaysia ahcun, ai, Pathian tla hi te hmun khat te nan khawm hliauhlau thei. Tivek rori Pathian biaknak hi sunglawi zet in Pathian nan thangṭhat, kan lo fak zet, kan lo lungawipi zet an ti. Ngaingai te sila hi in fak si lo kho. An awkam ṭha menmen lo kho, an thinlung takte US an ra thleng ke, ziang ha an va si le ke timi an thinlung ah ruahnak an nei ho kho. Himi kan theih ṭul si. Hi Malaysia sungah US ramthumnak feh duh hrawngah biakinn, thlacamnak a pantu tla hi tampi kan um men thei. Zohman kan rel thei lo. Si lo maw? Hi Malaysia ram hnihnak sung ih um muang ih khi Pathian thu heh chet ti cei aw derder ti hlekhlek um ding khal a si cuang lo. Kan thinlung hi Pathian thei thluh cu. Tu ah kan zoh ding khoi. US feh thei le sa lo cancel ruangah minung tampi khoi thin natnak a suak men si lo sawm. Kha kha maw kha Pathian biakmi. Thlacam tivek ah hin tla hi minung tampi ṭong ka theihmi cu US feh theinak ding rori in thla kan cam. Pathian hnenah kan dil, Pathian nan duhmi cu dil uh, in ti. Si, kan dil, a dik. Asinain kan dil in fehter taktak tikah, khoi ramthumnak ah pastor pawl in an rak rel sal tikah, thla hnih thla thum lawng biakinn an thleng ih, kum khat a rung rei cun, kan khawm man lo e, kan buai tuk ti lawng, kha vekin caan khuasa, biakinn pan nawn lo minung tampi kan um. Cuti lawnglawng si pastor pawl in ra simmi. Curuangah hitawk Malaysia kan um sung khalah siseh, ramthumnak kan um khalah siseh, kan nun hi a bangrep dingmi a si ko nain. Ziangah hi Malaysia a hmuah love song hla ta hi sak duh lo ti emem ih piangthar awter emem ih hiti vek kan um. Rei kan daih cuang maw? Kan daih cuang lo pi. A hmun le ram ṭhatnak kan um cun Pathian tak kan hngilh men thotho si. Ka sim duh bikmi cu hi Malaysia fanger puai kan tuah dan hi Pathian biaknak zawng in kan feh ding kan ti a si le thianghlim taktein Christmas kan hman bangtukin biakinn ah maw khati vekin a thok sit a cemnetnak Pathian thu, Pathian thu le hla in kan kawm aw lawlaw ding. Cuti si lo ih tu vek ih ram hla sak theih ti vek le biakinn khawmnak caan le cem hrih lo. Hiti vek cu kan tuah nawn lo hram pei uh. Hi cu a ṭha lo ding. Rak zoh tengteng uh, rak thlir tengteng uh. Hi cu a ṭha lo ding. Ziangah Pathian kan biak caan a si ahcun Pathian kan caan serh dan te thianghlim zetin caan kan serh pei uh. Tuah Pathian thu an run sim ṭheh ve te ihsin caan dang a rung her. Caan hruaitu pawl in tuah cumi hla sak thlang ding, cumi hla ram hla, cumi sak thlang ding, ram hla a run sak fatin music ti dup deuh in an run tum ve sin. Hoi, puai hmun ah matu ka rel zo ve, puai hmun ah a ri lo, a ritu rak um dan, rak um phung a si. Himi cu zohman in kan hrial thei lo, zohman in kan kham thei lo. Nom caan a si, puaipi ni a si, puaipi ni caan ah a innpa hrangah cun an nomnak ni pakhat ve a si. Curuangah ram hla sak ding, caan hruaitu an run ti ve tein music tut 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 an run tum ve te cun, hoi, nuam duh pawl cun an rak khir, an rak lam hluahhlo, zatkhung par ah an va kai, paisa ti vek an pek, zatkhung par ah an lam, an hnuai ah mipi hmai ah he chet le maw tin an khir, an zuang. An sual maw? Sual lo ih ram hla an sak cu kan duh vekin kan au, kan khir, kan lam pei cu. Asinain ziang si a poi ka ti, ka rel duhsanmi cu, cuih zuri pawl zatkhung duh tawk an kai ih a hmai ah, mipi hmai ah zoh mawi le zoh rem lo le zoh mawi ti khal theidang khal um nawn loin mipi hmai ah an lam hluahhlo ih cumi ṭheh ve tein Pathian in duhdawtnak cu ti, Pathian thuthang ṭha kan feh lo, zianghman dik be a nei lo, zianghman san a tlai lo timi kan theihtu si. Pathian kan biak ta cengceng cu hmun thianghlim tein caan khat te kan ret ding ih kan ṭheh hnu te ah ka caan te hi hlunghlai zet le zalen takin kan hmang dingmi si cu. Ziang ruangah tuah hin Pathian thu thawn ram hla thawn, zuri thawn cawk nei rei hi ti vekin caan kan hmang timi maw? Kan caan hi thulo lak si. Ṭhaten ruat uh, hruaitu pawl. Nanmah cun a ṭha nan ti zet ko ding a si. Keimah khalin a ṭha lo ka lo ti lo. Asinain kan caan hman dan te hi Pathian kan biak caan a si ahcun Pathian thu le hla tein hmun khat te ah, caan khat te ah kan hmang pei ih caan khat te ah kan zalen tak le freedom takin kan hmang thei lo maw si timi te hi ka duhsannak bik si. Ziangah zuri thawn cawkkalh le ram hla thawn duhduh khir le zuang ih pulpit le zatkhung timi hi kan hmang ṭawm lo ding hi ka duhsan ruangah a si timi te kha in theihsak uh. Tuhnu le hmailam caan ah tla rung um vivo leh ding. Hiti vek caan kan hmang vivo, kan hmang vivo a si le hi cu kan ti sual ding. Ziangah lapsawng hla sak kan awi lo kan ti bet lai hrih. Kan Falam in lapsawng hla sak ning ṭhiṭha hman kan nei lo hi. Lapsawng hla sak tu khoi, Kunri Raksalai Tuan Ling Thang, Israel, tuah kan hla tu iang khat ih ding lapsawng hla kan ngai kan duh deuh deuh mi pawl tla hi. Ti sinah fingthum fingli lo bak si lo pi. Hla khui pum khat sungah hin kan hla duhmi hi pahnih pathum te lawnglawng kha vek lawnglawng khi a si tlang a tlangpi ṭheu cu. Cumi rori hmanah lapsawng hla hmanah sak kan awi lo, kan rak siang lo bet lai cu ruat hnik uh. Kan Falam in lapsawng hla kan neihmi ziang tlukin kan sunloihpi ding hmanah hi a thupi sawn lam mi si ko. Tuah lapsawng hla sak ngah lo ti kan ti piangthar awter em em ih kei cu ka lung a kim lo rori. Cuna ruangah hi tu online sin ka run tuahnak si. Thlir uh, zoh uh, ngai uh. Caan hi a ṭha thei bikin nan suai lo ka lo ti lo. Nan suai ko, a ṭha. Asinain kan hman dan te ah thianghlim seh timi kha ka duh ruangah a si. Tu cu cawkkalh rero caan kan hmang ih fanger puai cu sunglawi zetin cu kan hmang cu a si ko, amah lawngte. Pathian kan biaknak le kan caan hman dan cawkkalh rero in, cawhpolh rero in, cuti vekin caan kan hmang ruangah himi te hi ṭhin sehla, himi te hi leh hnuah tuah nawn lo hram sehla timi hi duhsaknak tumpi ka run lo ngen a si, ka run lo hlan a si. Ziangahtile kan Pathian kan biakmi hi a thianghlim tuk. Kan biakmi kan Pathian hi a sunglawi tuk, nangmah le keimah in tlentu a si. Curuangah Pathian kan biak caan te kha zuri thawn, ram hla thawn, cawkkalh rero in zatkhung hi kan ṭawm lo in, Pathian kan biak sungah mipi hmaiah zohsia, zuri zohsia hmuh ding um lo tein khawm kan caan kha caan thianghlim te ah caan khat kan hmang ding ih, caan hnihnak ah freedom takin hitin hmang thei sehla timi kha duhsaknak tumpi ka neih ruangah a si. A thlirtu, a ngaitu nan zaten nu le pa, u le nau, khuadang ramdang in hmuh dan khalah siseh, Pathian kan biaknak a thianghlim tein kan biak hmaisa ding. Cun, pahnihnak ah freedom tein kan Lai phunsuah ni a si bangtukin kan neihmi kan ram hla te, kan neihmi kan lapsawng hla te tla kan aupi ding, kan sakpi ding. Kannih Laimi in hla tla kan Falam mi betbet in kan betbet, kan Falam mi hla kan nei mal tuk. Pathian hla ti zawng hmanin hla hi kan nei mal tuk cu. Curuangah a umsun te hmanah sak ngah lo ti vek hi kan tuahmi, kan timi hi cu thil dik lo tak a si timi te kha tuisun ah ka run lo sawm thei tawk si sehla, a thlirtu duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zate parah tamzet lungawinak ka nei si. Nan zaten bye bye.